At this juncture, we cease all operations. Ayo, ayo, ayo. Oh my God, this shit is so beautiful.